Shita, kotak tema itsü nisung ayo. Panang sangta chite, Kibuba among monga, osang tajung shite, tenla kita. Sentepi aroti pelatsüba, tamashi kandemdi longsotsüba, sayutsüngir jagi kaji otsü sayutir, kü mulung tenoka ni anati. Kirep tanur aja kaji nung lir, külemi tenüngsang kena tener. Oba kümtetdakba, parnok neni atenja, kotak kena tentsü, ni aria. Tamasa Yisu Khrista temeim salem amangbabur ajak dangi abener, tanep yangi amangbabur tem asoshi, shirangertem asoshi, taneptsüba sarasadem ka agütsü asoshi noktaka lir, saka iba sarasademji masüdang yangi Tsüngrem o ka züngner. Mati 9:35. Tang Yisui yimti aser yimtsüng ajak sema, parnok sinagog nung sayua, kotak yimli osang tajungji sayutsüngia, aser tashidak aser shirangba tapu tapu aneptsü yonga ao. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngremi tangashir ajak maneni moajang. Sarasademer. Temeshi janglo dangam Tsüngrem, nai onok nem ne taochi ne temoatsütem agütsüba asoshi, onoki ne tenüng maneni dang asanger. Yamaji Oba, na taneptsü Tsüngrem lir, na taochi sang Tsüngrem lir, anungji onoki ne tenüng maneni dang asanger. Tanü yangi Dimapur Ao Baptist Arogo nung amangbabur tem koinaka shirang yipten nung ondaka lir, hospital balala, clinic balala, mesüra kongla pei kidang shirang yipten nung ondaka lir, parnok asoshi Oba taochi mishia sarasademtsür. Na iba alima nung alidang Yisu, nai meimchir aika dang, tashidak balala bener alirtem, nai taneptsüba agütsü. Iba kasa Tsüngremji onoki amanger. Anungji Oba dangam Tsüngrem, nai maneni dang, yangi aliba amangbabur tem koinaka tashidak balala bener külen, shi temang nung mokokmin bena lir, parnok asoshi taneptsüba mishia sarasademtsür. Oba dangam Tsüngrem, parnok nem tashi tasen ka agüjang. Tamang timla olushidakjang. Aser Tsüngremi dang, Yisui dang aneptsütsü ta asüba tamangbaji nai parnok nem agüjang. Aji oda atianutem koinakati parnok anep alur, doctor, nurses koinakati hospital bala nung, clinic balala nung shirangertem anep alur, parnok nem tashi tasen ka agüjang. Parnoki inyakba mapa nung, watang nung takokba lidakjang. Taneptsüba agüjang ta sarasademer. Oba dangam Tsüngrem, koinaka shi temang nung mokokmin lir, Oba yimli bilema, parnok nem taneptsüba agüja. O, iba shirang yipten nungjagi saker külen, kena anogo parnoki ne tenüngsanga, na kuli sa, metemertem den, kiyongertem den, arogo nung, yimer yimsangertem den, naya jungba, naya aneptsüba kuli sütettsü asoshi, Tsüngremi atianu takümtem nung taneptsüba agüja. Oba tia tajungba kati nai ania rong manu ta taochi mishia, taneptsüba mishia sarasademer. Oba dangam Tsüngrem, kechi medication temsa akir, kechi mozü mora temsa akir, iba ba jagia taneptsüba shi temang nung agüjang ta sarasademer. Oba dangam Tsüngrem, onoki nedak amanger, aser nai aneptsütsü tamang timla nung, iba sarasadem ya, yangi Dimapur Ao Baptist Arogo kübok nung aliba amangbabur, koinaka yamaji shi temang nung timtem mokokmin bener shirang yipten nung ondaka lir, parnok ajak asoshi, nai taneptsüba agüjang manu ta. O, kara kara dang, iba shirangba nungi taneptsüba ngur külen, na külemtsü, aser watang inyaktettsü asoshi, nai iba taochi taneptsübaji agüjang ta Yisu Khrista tenüng nung mepia dang sarasademer, saka Oba nai kotem mulunger yamaji dang sang. Amen. Na kü nükla sang, kü mulung Kibur, Na kü ajak tanga puta zünglang, amang sangwa nung Na tajungtiba. Sakdang mejangdang kü sangwa Na dang. Na kü shisatsü aser ochi o, Kibur ni ne den aser Na kü den, Na kübua tangji ni nechir. Na kü den alir aser ni ne den. Rongsen mebenbur nüngsang mebushi. Na dang kü senmang tang aser teti, Na kü mulung nung mezüngbuba. Kotak kü Chuba, Na sa kü rongsen. Na tamarenba Chuba kü takok, o kotak sangwa ne pela tongchang, tia jak nung Na kü Kibur, teti kü nükla tulu sang Kibur. Anepdang, tebur tajung salem den, iba deobar nokotulu nung, asen Tsüngrem, tematiba Tsüngrem, taochi agütsüsang Tsüngrem, temoatsüba Tsüngrem, külemtsü, ana aser talang nung alir taküm shia dangi, Yisu Khrista temeim salem bener arur, asenok nem iba ama online ajanga dang saka, Pa külemtsü asoshi, maongka agütsü nung, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser taochi nung, asenok den ni tatsüka sarasademer. Hallelujah, tianglur taküm Tsüngrem. Iba August ita, tina, ne tenüngsanga Na külemba nung, Ne dang amangba purtem shiai, O Kibuba, Ne nem tenüngsang den tetushi tulu agüja, taochi meshia, teyari meshia, arishi meshia, taneptsü meshia, iba jenjang nung Ne kübok nung benanga toktsür, koda Na tajung, koda Nai koda yarir anir anüker, jembir mejembima, timtem tushi aika liaka, item ajak ajangda otettsüsa, Nai ozü nem maongka agütsü, teyari agütsü, taochi agütsü, kanga dang pelar tenüngsang agütsür, onok Nai semdanga, kija kibong shia den, kija kibong taküm shia den, Ne tatemba teyariba, leniba akina, Ne o tarok kar danga angateta, onok melenshitettsü, taochi agüjang ni ta, Yisu tenüngsanga, iba sentep sentong, bendanga tokjadang, shilem akirshia, Nai moajang ni ta sarasademer, ya jakteti Kibur, Ne mulungsang. Amen. Asenok anitsü asoshi, Tsüngrem o ka, yamai azünger aser iba ajanga asenok tangatetba aser tejembiba lidakjang ta sarasademer. Teti Tsüngrem o tetenzükbaji kanga dang tongtibang aser Bible study nübur tsüngdang asüngdangdang, iba lai, naya lai shiba karbo meteta lir mali ta asüdang, Tsüngremi tetenzük nung alima aser anüng yanglu ta azüngba bilemteter Aser tanepba asenoki Lipok tapu 1, tukong 1 aser 2 ya kodang reprangdangdir, tetenzük nung Tsüngremi anüng aser ali poktetdaktsü. Alimaji kecha mekümtet aser tazüngla liasü. Amang tzüyim ma nung liasü aser Tsüngrem Tanela tzü ma nung liasü ta idaki tatsü nung asenok nem tangatetba ka agütsür aser iba tera jemba tangatetba agütsütsü asoshi idaki ano Johan, Osangtajung Johan tapu 1 nung yamai azünger, tetenzük nung O liasü, aser O Tsüngrem den liasü, aser Oji Tsüngrem liasü. Tetenzükdang pa Tsüngrem den liasü. Kechisarena pa ajanga adok, aser kechisa yangluogo pa meteni, kecha meyanglu. Pa dak taküm liasü, aser takümji meimchir tesangwa liasü. Tesangwa jagi amang nung sangwar, aser amangi aji kodanga mesepdaktsütet ta Tsüngrem o tasen lai ajanga asenok nem iba tangatetba tasembaji ano agütsür, aser iba oba ya Tsüngremji liasü, Tsüngremi o ajanga alima yanglu. Tesüngmangtsü taküm jenjang tanü asenok lidaktsübaji, iba alimaji void, na, formless, mesüra empty, tazüngla dang, aser kecha makai dang liasü ta Lipok tapu 1 nungji asenoki angur. Aser iba ya firmament ta Engraji nung ajar, aser ibaji kecha orderly, kecha jenjang makai dang, alima jenjang liba lirubaji liasü. Tsüngrem o jungkai madok tashi iba ya odang liasü. Saka Tsüngremi anüng aser ali yanglur külen ano tanabuba yanglubaji reprangdangrabang tesangwa yanglu, aser iba nungi tesangwa aser amang, aonung aser amang, sadangba züngyonga angura iba nungji tali tangatetba arutsü. Kecha agia bendangtsü, ya tashi, ya tashi ta tebendang makaba, aji tebenja agidang sünger, tekümtet mapa lemsaba ka mali, saka asen Tiyanglur ajanga, Tsüngrem bo yamaji masü. Aser iba Tiyanglur ajanga alima jenjang melenshia toktsüba, alima jenjang asadanga toktsübaji Tsüngrem o ajanga iba temelenshiba ka bener arutsü. Anungji Tsüngrem meteni alima jenjang renemshiba ya shisadangra kanga dang chaos nung, tebenja tia nung alir, aser tanü alima jenjang shisadangrabang Tsüngrem jungkai adoka kasa, pa osang tajung ajanga asenok den jembia kasa, wadang maparen aika nung bilemdangra, tebenja agidang sünga lir, mangatetep agidang sünga lir, mokokmi na agidang sünga lir, aser iba ya shisadangtsü tanübai mapang kanga dang tajunga ta bilemer. Tsüngrem meteni, pa leniba meteni, asen sasa inyaktsü merangbatemji tebilemtsü tulu lir. Item rongnung Lipok tapu 6 tukong 1 nungi 8 tashi kodang züngdir, kanga dang tesasatsü ka, parnoki parnok senütsüsa ali. Aser iba parnoki parnok senütsüsa alibaji ngua Tsüngremi iba ya kenshitoktsü asoshi renemshiba angur. Iba senütsüsa aliba yimyaji tanü asen taküm yimya liba liro ajak nung tazükba ka makai. Liba liro yimya awashi ka makai. Pei pei senütsüsa dang alibatem, jenjangtem angur. Lipok tapu 6 tukong 5 nungji kodang züngdir, kodang meimchirtemi tekülak tamajung na wickedness ta shia lir, tekülak tamajung mapatem inyakba aser parnok mulung nung teti tamajung dang bilemer ta Kibubai angu, tianglur Kibubai. 6 nungji pai alima nung meimchir yangluba atema sasa jashia liasü. Aser pa temulung mepenlai aküm. Anungji Noa mapang tzümetsüng ajanga alima samadaktsü, saka temenen pusa ano liyonga dang aruba tanü tashi lir. Tsüngremi alima nüburtem aji Noa mapang samatsüba asenoki angur, aser iba amaji asenok tanü ya koba tia ka nung iba lima ya liyonga aor. Jenjang shisha dangtsü kanga nüngdaker. Na ne sasa, ne mulung ka alir asü masü? Ne taküm, kü taküm Tsüngrem taochi ajanga lidaktsür asü masü? Ya asenok ajaki shisa danga, pei pei right dang bilema, pei pei ajungtsü dang bilema, pei pei yangko nung samoktsü dang bilema, alima nung lirabang kinungtsü kinungpoa meputeptsü, kinungra tianutema meputeptsü, pei pei right nungbo, aser wadang ajak nungji confusion, mangatetep mangatetep dang iba lima nung liyonga aruba tanü temenen sentongtem atalokdakja dang, tenük agi ngua dang alibatem reprangdang temulung nung kanga dang shia bilemer, aser iba ama ya melenshia aotsübaji asenok ajak asoshi tebilemdangtsü tulu. Aser tanü iba Deobar amungba anogo nung, ne taküma kü taküma tashi mai kechisa lir, Tsüngrem dang tatok meshiba den. Iba ama pandemic mapang mekülemteter, mesentepteter, lokti mapa kecha muteter, saka sa asenok kati ka junger ta sütettsüsa, kuli sütepa, litepa aotsübaji alima nung nüburtemi kanga dang tongtibangsa angatettsü nüngdaker. Lipok tapu 11 nungji Babel otsü angutsü, parnoki Tsüngrem mesüka, Tsüngrem aliba jaka lungki asütsü asoshi merangtep, aser ibaji angudang Tsüngremji mepenlai liasü, kechiyong Tsüngremer sentong, Tsüngrem tonga tutsüsa lungki asütsübaji meimchir taküm yimya nung, liba liru nung kodanga mali makoktsü aji. Anungji Tsüngremi parnok marütsü dang o dang benjadaktsü. Anungji iba oshi benjadaktsüba ajanga parnok kati ka mangatetep aru, aser iba Kus jenjang nungji dang iba Babel lungki raksaba otsü nungji angur. Lipok tapu 11 nunga Sodom aser Gomorra otsü angur aser Abrahami temeshibo 10 dang tashi ali nungbo tesamatsü manu ta mepishiba Tsüngremi aji tashi nangzüktepa aruba otsü nung angur. Saka sa, Sodom nung iba ama jenjang tashiji maliasü. Temenen jakjadang, temai adokadang, ak mesen maka aktsü yimya mepenshi mali parnok nung, aser shi azü jangraba agidang, alima sünger, tesüngmangtsü Tsüngrem tenyar tashi den temenen penshitsü nüburtem tebilemba liasü. Saka aji tamakoktsü asünung, iba Tsüngrem tenyar ajanga Lot aser par kibong Sodom nung aniteta toktsüba, tanü iba otsüji lir, aser iba Moabite, Jordan lima, tanü aliba ya, ibai Lot nungi jakzüka aruba kibong takümbaji item nüburtem ya lir. Iba den külemi Lot tebutsü tesülen repranga yok nungji metsü tongshi kümatokba otsü nung lir. Ano iba Sodom lima tanü tetsi tasütsüyim ta ajatsüsa kümdaktsüba, Tsüngrem mepenlaba ajakatem tulu alima nung jembir, laishiba oshi nung jembir, Ya Laishiba memetertemibo, iba Sodom Gomorra otsü, tetsi otsüba ya, tasütsüyim otsüba ya, memetettsü akok. Saka asenokbo, ibai Lipok tapu 19 nung ajanga ajanga dang shia lir, aser ibaji Tsüngrem memetetba nüburtem, alima shi azü jangraba agidang sünger aliba tia nung Lot aser par kibong Abraham kinunger tajungtiba idakji aliba Tsüngrem sentsüwangshi temoatsütem makiteti aji alima tesem kati ora aliba Zoar lima leni oa aliba otsü nungji angur. Ya ajanga asenoki asen nüburtem asen mapa wadang ajak nung kanga shisadangtsübaji ne bilemba nung, kü bilemba nung dang, lokti mapa, jenjang wadang ajak anitsü merangbatem, kechisa lir, asenoki shisadangtsü nüngdak, aser Tsüngrem nem asen taküm mapatem, inyaksangshi wadang, asüngdanga, ya Tsüngremi mulungba asem masü, Tsüngremer sentong asem masü, ta alima yimten yimli saka, arogo nung yimten yimli saka, inyaksangshi tejembitsü ajakji lemsatepa, nai atongbaji dang masü, kinungra tianutem, metemsürtemi atongba, koda liunga inyaktepa aotsü, tanü alima tejakleni aoba mapang, iba jenjang nungji asen taküm alitsübaji kanga dang tongtibang sa kümogo. 1980s nung asen lima, mesüra 1960s nung koda liasü, asen arogo yamai maliasü, saka kanga dang, kümdanga dang, arogo nung tenzüker ajaki, kümdanga dang, acha yanga dang aruba, tanü koba jenjang nung lir, ya tesüngmangtsü, asentsü aburtem, ajemalu, aser mangdang nükla akaba ajanga, arogo tashi melemsai tanü iba jenjang nung toktsüba ya, shisadangra tesüngmangtsü lir, saka aikati meteta memetetidang, tejangraba ajanga jembitsü akok saka, Tsüngremer sentong nung koda aotsü ta asüba, arogo wadang asoshi, teti sarasademdaktsüner, amangba purtem ajaki, aser asenok koda teloktep ka nung, telongjem ka nung, iba Dimapur Ao Baptist Arogo, tanü nokdaka lir, ya, koda nüburtem, tetenzükertem, timtema shisa bulua maka maitia nung tenzüka arubatemji züngdangtsüla, metettsüla aser, tanü iba telongjembaji, iba Dimapur Ao Arogo ajanga jungkai adoka nübur dang, shilo osang tajung shitettsüsa, sayutettsüsa, asen taküm mapa wadang inyaktsübaji nüngdaker. Tanü asenok ajaki temenen mena aser Tsüngrem sentsüwangshi matonger ta Rom tapu 3 tukong 23 nung ashiba ama. Tejem mapang kechisa tia nung ajurua aru. Israel kin saka tanü koba tia jenjang nung lir, item ajakji shisadangra Tsüngremer yimli temoatsüba jungkai adokba ajanga item ajakji azüoka lidaktsür. Alima jenjang balala ajak nung Tsüngrem meteta aliba purtem nem maongka timla agütsübatem asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tanü lokti yimten arogo tashi nung benjapenu mangmangdaktsüba agi sünger liba liro wadang aika nung angudang, kanga dang temulung shia bilemer aser mepenlai aji temulung meji teti repranger. Asenok taküm yimya, tejen yimya, liba lirurtem ajanga kokdaktsüba, alima yimya ajanga kokdaktsüba, wadang ajak nung iba ajanga confusion adoktepa, meputep dang talia tokrashi, Tsüngrem pushitsü asoshi lenmangtem aiben asenoki mangur aser mepushiteter. Nagalima nunga sorkar tashi opposition maliba sorkar tanü kümogo. Aser iba ajanga shibai shiba melenshitsütsü, shibai shiba anitsü ta asüba tebilemtsü tulu lir, saka shimteter yokji asenoki imili shiaji kanga dang tongtibang aser parnok obaji ozüng yanglurtem asü nung parnoki kechi jembizüka ayu ibaji nüburtem asoshi takitettsü, nüngdakbatem asütsü masütsü ya kanga dang tebilemdangtsü tulu lir. Aser iba ajanga asenok paketia aitsü atema dang jembi shinüba inyaksangshibatem angudang kanga dang temulung shia bilemer aser Nagalima nung talisa iba framework agreement ajanga bener arutsüba Naga kin asoshi jenjang ka balaka renemtsütsü ta asüba jembi shinü inyaksangshi ajak nungji koda aor ta asübaji bilemdanger. Idaki O Bendanger tapu 17 tukong 6 nung ashibaji par nüburtem O Bendangertem pei pei mapang nung Tsüngremi jateta o bendangdaktsüba liasü. Aser iba jenjang nungji O Bendangertemi iba chaos mapang ya parnokia ajuru. Kechi nung ochi mashi aser iba ochi shiba jenjangji olua akümtsübua mejangjaba mebilembatem ataloka aruba. Aser asen tsüraburtem asenok ochi shir kin ta jembir, saka tanü ochi shir kin to kechi küma identity koba teratepa yimya ka nung ali aji mangur. Asen tsürabur headmaster tashi inyakogo mission wadang nung, Sir Yaremung süatokogo, pai Jean Aier nungshi kaba yajang, pa otsü ashiba angudang kanga dang pelar, aser iba tsürabur lenir Yaremung tenu army temi yurudaktsü 1960s nung. Aser iba mapang army operation tulu ka liasü. Aser asen tsürabur Yaremung yimbo nung mission school nung tenzüker, aser iba mapang Jean Aier-i pa dang ashibaji, ochi shia dang nai army-i mijurba ya ajaba amaji nai or ibaji dang shiang, ni pa tetia. Aser nibo kecha mameteta pa atalokbaji, saka tang pa yimbo nung yari dagi ta or ashitsübaji kanga tsübu seta liasü. Saka lenir tesayur tajung Jean Aier-i nai ochi shia dang shiang, ibaji asenok ajak asoshi temoatsüba asütsü ta pai kuli agütsüba ama iba kuliji dang tsübur leniri pa tenuji kechuma ser yuru pai mametet, saka ibaji kenua aser pa timtem tushi ajuruba ajanga ibaji yimbo mission hospital nung yari dagi ta lur shiang ta asüba amaji ashiba iba mijuruba jagi kecha mashi yamaji dang ser aruba ani senzük tulu liasü ta tsübur kulitemji angudang kanga dang pelar, ochi shia jembiba, ochi shia inyakbaji ajanga kecha mapensaba mokok meimba bener marutsür ta asenoki metet. Anungji asenok taküm shiai ochi nung, tanela nung, inyak sangshitsü asoshi nüngdaker. Asenok ya tatok agütsütepba alitsüba ya melungra asü masü. Asen nüburtem rongnung, Luk tapu 6 tukong 37 nung yamai ashir, nenoki o tebendang, aser nenok o mebendangtsü, nenoki taitsü, aser nenok maitsütsü. Tai tokang aser nenok tanga tai adoktsü. Osang tajung Yisu Khristai agütsüba osangji ibaji lir. Aser iba temoatsü nung asenok tanü iba tia tenjang tashi arur. Tai madoktera, tatok magütsütera, na Tsüngremi tatok tai madoktsü ako. Na Tsüngremi tai madoktsü, tatok magütsütsü ako. Mati tapu 24:37 nung tatembang anogoji Yisui ashi, Noa mapang ama dang asütsü. Tanü alima jenjang kanga dang confusion nung aliba tia ka nung lir. Tulura sang, lenira sang, takara sang kanga dang confusion. Talisa iba lockdown ajanga kü taküm tila tibang sang kanga dang azü mesüng kümdaktsüogo. Teinyaktsü watangtem, lokti mapatem, arogo watangtem nungloktsüba aika meinyaktsüji yamaji dang asenok züba züba dang kümdaktsüogo. Mati tapu 5 tukong 13 aser 14-ji teti azüngba asenok Yisu Khristai asenok nem agütsübaji, nenok alima metsü, saka metsü tak tanang sama tokrabang, kechi agi aji nangdaktsütsü? Asenok sobaliba tajung, nübur tajung, ochi shir, yimsüsür, temeteter, saka sa metsü den atishia Yisui asenok dang ashibaji, asenok dak tanang sama tokrabang, ali nung indoker ajemshitsüba dang Yisu Khristai kanga dang tongtibang sa agütsübaji, tanabubaji nenok alima tesangwa, iba tesangwabaji asenok nem agütsü. Tenem nung aliba yimti, mi meimtet, iba tenem nung aliba yimtiji ama ne taküm, nüburtemi rangloka sangwa takja ajaki haoda shitettsüsa asenok alitsübaji koda jangratemtsü, koda tongtibang. Yisui ashi, kü dang ya rongma no, aser nenok ani süngzük angutsü, tesünep angutsü, timla angutsü, lokti liba balala, jenjang balala ajak nung asen kümtetdakba Kibuba Khrista ajanga asenok nem osang tajung bener arutsüba timla nung amangi aji mesepdaktsütetdako, pa dak asenoki amangdi, pa dak asenoki azüti arung, aser iba jenjang nung asen tsüburtemi tongshi nung azütir iba ama tamang azüibaji alitsü ta, parnok pangjemtepba, inyakba, sayuba, iba tia jenjang nungji, amangba jenjang nung, asenok liba lirutettsü kanga dang tongtibang, aser Yisu Khrista ajanga asenok ajak ajaba nung tanep anogo tendeni ta tayongzükba agütsür. Tsüngremi pa o maneni dang asenok taküm shia nem moajadang, mangatetep masü, tebutep, temeimtep, tiaritep nung pa sentsüwangshidaktsüdi ta ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Noktakang Yisu nütsü, nenok kangki apur, ani sana jungkata mokoki molentsü, takok nungi takoki painetsü ngaritsü, tsükchir ajunga koker Khristaji kibur lir. Noktakang Yisu nütsü, pa tashi kisüng nung, shitashi imakoktsü, letak mulung tela, tanela sübutsüla, sarasadem awa, tongpang nali ajadang mateni talima. Noktakang Yisu nütsü, rara dang anentsü, tongpang ola anentsü, takok kena tentsü, taküm kurang angutsü, shibai takok odir, sentsüwangshi chubatsü, pa nüri chubatsü. Sarasademdi. Hallelujah, tianglur taküm Tsüngrem, kanga dang pelar. Na alidak kecha nunga mepet mesü, mokokmen, aser mangatetep mali, tesangwa, tesünep, teimla nung dang anir, ne nem tenüngsang na tushilo agütsür. Kechi sarena ajak nai yanglu, iba nung onok lidaktsür asünung, item temoatsü temzüngshia, takokba temzüngshia, Tanela Temeshitet nung ozü taküm aniangni, yariangni, tashi mait mokokmen kar dang alira, tatok agüja, Kibuba, lokti, senden, liba liru ajak nung, na tatemba tena, na meteta, na sentong nung onok alira ni ta angajema, akümtsübutepa tenzükteptsü, tangajemtsü, tangatepa agüjang ni ta Tebu, Techir, Tanela Temeshi tenüngsang dang moajadang sarasademer, ya jakteti Kibur ne mulungsang. Amen.